हम इहै समझत रहे कि सर्वर नाय चलत बा, हम तौ कहे चलत है चापब, कोटेदार पार होइ गई है। अरे यार प्रधान, देखा दुआरे पे चढ़के ऐसे बोलत है, बर्दाश्त नाय होत। अरे हम ओका नाय कहत है कोटेदार, देखिए भाई, जनता जब हमसे शिकायत करे तो क्रोध लगबे करे। हाँ भाई, तो आप फट अरे जाए। यार, कितना नाद आय। प्रधान। बैगन। एक सरवा घरे में इतना भपकत ना, कुछ पूछो है जी। एक काम करी, चली यहीं बैठे अब। पंखा तो लगाए दिहे हैं, लेकिन लाइन अबहीं आइ नाय आय। अगर आइबे करे ना, फुक-फुक आए जाए और हाफ आए, और बिजली के बिल लेके रहे महीने में पहुँचे रहिहैं घोड़ा क सारे। राम राम, अब हवा वहाँ चलत बा। देखा, यहीं बेना रखे रहे, कवन लइके चला गया ऐसे। एक तो जान ले, सबही जय राम कोटेदार। जय राम, जय राम। इहै तो ठीक ना कहा था? का बा भाई? जवन लौटवावत था, राशन ना देता, और लेकिन आज बिना राशन ले हम ना जाब। अरे यार, जब सर्वर ना पकड़े त, 20 दाईं बताए थे, इतना गर्मी पड़त राजू, एक तो रोबात आ भाई, जब सर्वर पकड़े तब देब या ना दे दी भाई, जाना। सर्वर फरवर तोहार जाए तेल ले, हमें यार राशन दे, हमरे खाए के नाय ने। अरे भाई, खाए के होइ चाहे ना, मुकर ठीक है ले, जब भाई अँगूठा लगे, बिना अँगूठा लगे दइ देब? देबा ना? अरे यार, फिन उल्टे बात करता यार, सर्वर नाहीं भाई, देखा, जा। तो का मंगा ले? ए यार, हाँ, एकदम पगला, का मंगावे वाली चीज है? देखा यार, जाना, सबेरे आया, लग जाए, सबेरे के टाइम नेटवर्क रहत, सर्वर, जाना, जा। जात है, अब्बै प्रधान बुलाय के लेके आ। जा ना, जाइके बुलाय के ले आए। यार, जे यहीं ते जा, प्रधान बुलाइ के ले आए, ई करब, हऊ करब, कंप्लेन कइ देब, ई यार, सब धिरवत रहा थे ना। मैं, जा, जा, तू बुलाइ के लेके आवा, हमहूँ चलत है। देखी, चाय पानी ले लेई रच के, पकौड़ी सकौड़ी कहे रहे बनवे के कोटेदराइन के, देखी बनाइन कि नाय। इतना तेज गर्मी परत बा, चापम चाप भगवान एकदम जान ले कि आग बरसत बाटे। और प्रधान कहे रहे, "ए प्रधान, देखो इन्वर्टर बटन दाब देत बाटी, एकर रात में लाइन आवत, चालू कर देउ बटन, जौन इन्वर्टर चार्ज होइ जाए ना।" बिसर गइन। अब भाई उनका त पतोह बेना डोलावत बा, ऊ तो आराम करत है, एहर प्रधान के पूछे वाला बाटे? और सोचे सरवा 15-20 बीघा धान लगावे के, लेकिन अब जौन हिसाब भगवान बरसत बाटे न, हिसाब से लागत दुइयो-चार बीघा न लाग पाए। और कितना सरवा भर के लगाइ जाए। अरे दरोगा साहब, नमस्ते। नमस्ते, नमस्ते। आओ साहब, बतावा, कैसे आया? आए तो बहुत जाना कि जरूरी काम रहा, जाना। कवन काम रहा? काम तो वैसे हमार कुछ ना रहा, मैं जाना तोहरे दिक्कत बा। अब देखा, हम संभार नहीं पाए, जाना। जाना प्रधान, तोहार केस अब हमसे संभरे न। अब तोहें जानता, अरेस्ट करे का ऑर्डर आ गया है। अरे यार दरोगा साहब, अब हमार कवन कसूर बाटे ओमे? खाली जान लिहा कि हमें फंसावा जा रहा है ओमे। देखा, अब चाहे जवन हो, कानून नजर सब बराबर है। कई पार्टी, जब तक ठोस सबूत न मिले तब तक तू जाबा। और जान लिया कि कई पार्टी बहुत जबरदस्त बा। अब एसपी साहब पर दबाव करत है। अरे ओमे हम कुछ ना देखे। दरोगा साहब बतावा, हम चकमार्ग पटवाए, जवन चकमार्ग पटवाए बाटी, ओसे जान लिहे कि 50 घरे के रास्ता बना है, लेकिन अब खाली ओमे 50 घरे में 30 घर हमरी ओर है, 20 घर कई पार्टी में बाटे। अब उहे 20 जने मिल के अब हमें चापे चक्कर पर हैं, प्रधान चाप दो, उलटि जाए। अब भाई देखा, ओहर पार्टी जाना बहुत जबरदस्त बा, सोर्स पानी इतना लागत ना, एसपी साहब एकदम उबिया गए हैं। अरे यार दरोगा साहब, कैसे मैनेज करा, जाना? जबकि दरोगा साहब, उ चकमार्ग पटावे से पहिले, जानता, लेखपाल साहब, कानूनगो साहब, तहसीलदार साहब, एसडीएम साहब, सब आइके पैमाइश कराइके, पाथर गड़वाइके, ओकरे बाद उ चकमार्ग हम पटवाए हैं। अब तू प्रधान अहा, तोहें बहुत सोच समझ काम करे के चाहे, नाहीं तो अगर केहू कौनो कंप्लेन कर दे, तो और हो हवाई। अरे यार दरोगा साहब, हमें ओकर डर नाहीं बा। हम जवन काम करावत है, बिंदास करावत है। उ चकमार्ग जाना दरोगा साहब, बहुत जरूरत, आप देखत रहा। अरे हम देखत है भाई। दोइ चक्का जाए लायक ना आए रहा, 50 घर के। बहुत रही दिक्कत, बहुत। और आप बनवाए दिहे, स्याद कुही कहीं जात आवत है। लेकिन अब तोहैं सोचत अब, लेकिन अब हमरे ऊपर केस कइ दिहेन। अब उहौ बतावा, छोट मोट केस हो त चल जात, अब हमें फंसावे के नाते छिनरपन केस कइ दिहे हैं। और देखा भाई, उनमें कानून ठोस सबूत मांगत है। अरे भाई, सबूत तू गवाही करत बे, लेकिन एक बात बा दरोगा साहब, बातचीत किहे बाटी, जाना। हाँ। उ जौने मेहररुओ के सब पैसे कौड़ी दे के बहकाए बाटेन, ओसे हम बातचीत किहे बाटी, ओसे हम कहे, देखा काकी, केहू के बिना वजह के बदनाम ना करे के चाही। अब भाई देखा, हम ग्राम सभा क अध्यक्ष हई, प्रधान हई, अब हम तोहरे सब के हित में काम करे और उल्टा बेरी हम चली अब केस लड़ी। नाहीं देखा, ओकर कई पार्टी जौन है ने, धमकाए भड़काए, पैसे रुपये दे के, यही से। देखा दरोगा साहब, खाली आप 15 दिन और संभारा, 15 दिन और संभारा, ओकरे बाद हम ओकर लियाए जाए के और थाना पे ना, अगर चाहे थाना पे, चाहे एसपी साहब के यहाँ, हम ओसे गवाही चला करा भाई, दे। ठीक बा, संभारत है, लेकिन देखा बहुत लोड परत ऊपरा ना। एक हफ्ता खाए साहब संभारा, एक हफ्ता का तो 15 दिन, ओकरे बाद सब हम मैटर शांत कराए देब। उ एकदम तैयार बाटे। चला ठीक बा, जाना हम चलत है, देखत है, लेकिन बहुत जल्दी करा। नाहीं, नाहीं, दरोगा साहब, कैसे भी 15 दिन और थामा, ओकरे बाद हम सेटिंग कर देत बाटे। उ तैयार बाटे, बस खाली ओकर लड़कियो बम्बई सवैये बाटे, एक 4-6 दिन में आ जाए। तू कहे फोन करे रहा, का प्रधान जी, आप एकदम दिन एरिया से हमें आवे खाली बस। हाँ, लड़कियो का आवे दे, देखा ज्यादा दिन हम संभाल ना पाइब, जाना। अब कहाँ देखा ये ऊपर से लोड परत है। हाँ, तो जवन लड़की, ओकर लड़कियो बा न, उ जानत बा कुल। अरे आप सुना, उही के बहिनी के बियाह परा रहा, और खेते में गाड़ी ना जाए देत रहत, गए। हमहिन गए, हाथ गोड़ चिरौरी जोड़े, हम कहे, "देखा भाई, प्रधान है, बड़ी इज्जत चल जाए।" अब बारात कतौ साहब अगर दुआरे तक दुआरचार न गए तो बड़ी बदनामी होए। हम जैसे पचासों घर हम ना, अधिकतर 30 उस घरे तक तोहार देखत है, बड़वांगी करत है। अरे भाई, वैसे काम के आ तू लिखा। दरोगा साहब, हम वैसे कमवाई के है। फंसावे वाले देखा, बहुत दिमाग होत, जाना। चला। एक काम करा, हम चलत है, हम देखत है 15 दिन, लेकिन ज्यादा बहुत लेट ना होइ पावे। ठीक, ठीक साहब, चला, नमस्ते। चला, ठीक, प्रधान जी, चलते हैं। ठीक, नमस्ते। प्रधान, ए प्रधान, देखा त। का भैया, का हो? ए डंगरू? कहा था कि का कहा था, बताओ। कोटेदार बहुत अति कइ देहे हैं। अरे यार, अति कइ दे हैं, का दिक्कत है ए भाई? आजु तीन दाय में दौड़वाए, ललका कार्ड बिने, और राशन ना देथन हमें। तो ललका कार्ड है? हाँ। तो तीन दाय आया कोटेदार के और राशन नाइँ देहें। एक का दाय ना दे। अरे फिर ना गया? आजु का जो आए, नचनी देखते जाए और आई। अरे यार, होइ सकत कौनो कारण बस न दिहे होइहें। तो अब तोहरे साथे चलब ना, तू देवउबे। ए, प्रधान आजु राशन बंटवावे चलि बैठ के, प्रधान के ऊपर सरवा झउआ भ काम बाटइ। तो हमरा या ना, तब ओका कह रफना दे देवा करे, जब जावा करे। अरे, तो का हम कहे राशन जिन दा? एक काम करा, तू चला कोटेदार के यहाँ, हम आवत बाटे, कपड़ा पहिर के आवत बाटे। जल्दी आया। हाँ, चला। बड़ी समस्या, सरवा कवा के राशन ना देत हन कोटेदार, ओका भी दे प्रधान, चापा जाए के मेड़ छाँट ले तो ओका भी दे प्रधान, मेहरारू मनसे एकदम झगड़ा हो जाए, ओका भी दे प्रधान। साला के कितनी समस्या बा, चली अब इनका राशन देवाई रे कोटेदार किहाँ। प्रधान कहे आवा, कहे ना आवत है, अब तक आए ना। चल तनी कोटेदार किहें बैठे रह, देखित कब तक ना आवत हैने। चल, यही साइकिल खड़ी करब और वहीं कोटेदार किहें बैठब। ए कोटेदार, आवा रफना हमें दे दिए। आवत ना है, प्रधान बुलाए के आई ने, जाब ना बिना राशन ले। देखी ते चूल्हे में हला ना भाई, ओ नुआनी आवत हैं। आत गए ना। का हो डंगरू? कान कोटेदार बाटन नाय का? चूल्हे में हला, चूल्हे में हला है। अरे यार, चूल्हे में ना लो, कौनो काम होए, चला गए होइ, का करें, बैठ रहा है अच्छा खटिए वही पे। जैसे पला हमारा रफना देवा बा। आवा चली देखी कोटेदार हरी जितना है ना। चला देखा। ए कोटेदार, का हो कोटेदार? निकरा है कोहबरम से। नमस्ते, नमस्ते, लेकिन भाई हम तोसे बहुत परेशान हो गए। अरे भाई, का? आओ बैठ, बात करी, का भा आखिर? इतना बैठे ना बैठे के मौका ना बाटे, हमें जाए क बाटे, जानत है, घनश्यामपुर बाजार। हाँ। तो काहे के इतना यार परेशान किया है? देखत बाटा, कपारे पे चुनाव चढ़ा बाटे, 6 महीने प्रधानी रहि के बाटे, और जनता सु राजू बार बार शिकायत देवत के आवत बा। अरे यार, तू प्रधान देखा समझत ना यार, जब ई नाय हम समझत है, देखा कोटेदार, ज्यादा रंगदारी जिन करा, काहे से कोटा के जवन नियम बा बदलिए बा, और ज्यादा करबा ना, कोटा तोहार निरस्त कराए कि ना, और निरस्त कराए देब, समूहे में चला जाए, समूहे वाले देखा प्रधान, दइहे। एमे रंगदारी उंगदारी वाला बात कहाँ से आई कि देखा जब ई नाय हम कहत है, सर्वर भाई नाय पकड़त है। अरे तो यार, ई 3 दिन से लौटावत हन, तीन तीन दिन से का लौटावत बाटा, राशन दिहे ना, जाए के हमरे घरे बैठा रहा। अब कहा जब तक चलब न उनके कोटेदार के, तब तक अरे हम यार, नाहीं कहे रहे कि आया ले लिए बिहान, कहे रहे जब सर्वर नाय पकड़त, का करी? अच्छा। देखत हा, मौसम नाय सही बा। सर्वर नाय पकड़त बा। और का? तब इनका का? बलाक लिया चक ना, ओका बतावा तू। अरे हया। यार, देख ला, ऐसे ही सब करत है हमरे साथे, आ जाए खाले हमार कपार नोचिन, कहीं है, कह दे भाव, कह दे बतावा। देख डंगरा, जब सर्वर नाय चलत बा भाई, जब औंठा न लागे तो राशन खारिज न होए, तोहे राशन कैसे देइहें? समय कहे, 2-4 किलो दे दे, हमरे खाए क ना है ने। अरे यार, 2-4 किलो के बात ना है, देखा वो कोटेदार, बिहान सवेरे 6 बजे से राशन बांटे शुरू किहे। अरे यार, देखा, देखा प्रधान, देखा हम दुकान 7 बजे खोली थे, ओकरे पहले ना खोली। 7 बजे खोलब, आपन यहीं लइ जाइए। हम तो कही कोटेदार, तू यार गोल मोल करत बाटा, घोटाला कइ रहा तू रसने क। देखा प्रधान, अगर गोल मोल घोटाला ही करत होइत ना, तो जौन ये मोल देखत ह, मड़ाई ने रहा होत राजू, अबले घर दुआर पानी बना, और ये पंखा देखत है, बुढ़ऊ न देवत हमरे बियाह में, यह ना हमरे रहा, टूट टट गया बा, कैसे काम चलावत है इतना गर्मी पर, देखता ही है, बतावत है। नाही यार कोटेदार, बतिया सही है कहत बाटा यार, इतना दिन प्रधानी बीत गई, लेकिन शिकायत ना आए, लेकिन अब शिकायत जवन नाय देखा, अगर हम ऐसे करत होइत ना, इनको लबले खमाऊ मनाई नाय रहित। और जाना है, ईमानदार कोटेदार है हम, जाना है। अरे, उ तो हमहू जानत है यार, इतना दिन बीत गया, प्रधानी हमार 6 महीने प्रधानी बची बा, अबे तक शिकायत ना आए, लेकिन अब थोर थोर शिकायत आवत बा कोटेदार, देखा ओका मैनेज कइ के चला, शिकायत ना हो पावे, देखा कपारे प्रधानी चढ़ी बाटे। औ 1% हम चाहत नाइ है जनता कतौ शिकायत। अरे यार, तोरे कपारे पे देखा प्रधान चढ़ी बा, लेकिन अब भाई जब ऐसे ना समझिए, अब कहत है जब सर्वर ना, फिर भाई दइ देब हम थोर बहुत, चला ठीक बा। हमार 2-4 किलो के ना बिने ले जाब ना। ऐसन, देख ननका, पहिले बात सुन, डंगरा। देख, जब सर्वर नाय चलत बा, त राशन देइहे ना कोटेदार। यही के नाते कल सबेरे 6 बजे देखा, अब आप आए हैं, इतना कष्ट करी, जब कहत हैं, त हम 2-4 किलो नहीं दे देबे। हाँ, हाँ, कोटेदार देखा, खाए के नाय बाटे, गेहूं और चाउर एका दे दे, कल आपन जब राशन एका दिहे, त आपन मैनेज कइ लिहे, जाना? ठीक बा भाई, मैनेज कर लेब। बात ध्यान दिहे, कल 6 बजे से बांटा कोटा, ताकि सबेरे सर्वर बढ़िया रहत है, नेटवर्किंग काम अच्छा चलत है। ओकरे बाद आपन औंठा लगवावा, राशन खारिज करा, वो आपन जितना जेकर राशन चाहे, ओकर दा, 1 किलो काटा पीटा जिन। भाई, काम कटता ही है, जब इनसे खाली एक तेरह जोड़त है ना, ओ भाई देखा ना, से समझाए, जौन हमें धिरवत है ना, धिरवा जिन। नाही रे, असल बात ऐसे बतौबे कि हमहू गरमाइ गे, हम ई नाय समझत रहे कि सर्वर नाय चलत बा, हम तो कहे चलत है, चापब कोटेदार, पार हो गई है। अरे यार प्रधान, देखा दुआरे पे चढ़ कैसे बोलत है, बर्दाश्त ना होत। अरे, हम ओका ना कहत है, कोटेदार, जैसे भाई जनता जब हमसे शिकायत करे, तो क्रोध लगबै करे। हाँ भाई, तो आप फट जाए। यार, कितना ना देखा, हम प्रधान है, गांव का अध्यक्ष है। जनता कुछ हमरा समझा करा, लेकिन हम जात बाटी, जाना, जाब घनश्यामपुर बाजार, 10 जने लखत होंगे, रचि के चाय पानी होइ। भाई, जा, तो ठीक बा, हम एका दे देते इनका 2-4, हाँ, किलो। ले, ले, ले। हाँ, चला। और चल, चल, ननका, चल। बताओ, रचि के कुछ तल बिचल हो जाए, प्रधान, प्रधान लगे पहुंच जाते हैं, तो